Jonin ino parani. Jonironki iká iki, konxan bema toweiki iiti xoboanoxon. Ja konxan towei too iitaitianki, inon ninkata iki. Ninkataxki ino kaa iki joni shinan. Benabokin oinnabiki iká iki, too ikibi jishtima, bema meran ikax. Jatian inon, ja konxan ratankin benakin joni meraa iki. Meraxonki inon, joni aká iki, neskáakin: "Chai koni, ramara en mia piai", akin aká iki. Jatian jonin ino yoia iki: "¿Jaweati min ati iki min ea pikin? ¿Minki ea oinyamaa nato konxan en kaxkeai? Ea pinoxonparira min ati iki en aká keskáakinribi konxan towekin. Jatianparira ati iki min ea pikin", akin aká iki. Ja konxan chopeta iká iki jonin akáma. Ja chopeta iká iki, konya akin akanaitonin matasokin chopea. Jaskáaxon jonin ino kenaa iki, jawen mekenmanbi ja konxan kaxketi. Jatian inon, ja joni ikonhaxon, jawen rabé mekenbi, ja chopeta meran niaa iki. Moa niaketian, jonin ja konyabo tsekaa iki. Ja tsekaa xepókin ino kikinhakin mebitaxa iki. Jaskáatanan, joni ishtoa iki jabati. Jaskáakin aibatax rabé nete pekao, joni karibaa iki, oinni. Kaxon oinnaki iká iki, moa ino pisia, itanribi poinkoskobo tsamata, ja pinox. Jatian jankaya joni piti shinanna ikenbi, poinkoskobaonres ino pia iki. Ramara matonki aká ninkákin ixon onanti kopí, nato yokábo en mato akai. Jaskarabo ninkatax noa shinanmeeti kopí. ¿Jawe toweiki iita iki joni? ¿Tsonki joni nokoa iki? ¿Inonki joni jaweraki aká iki? ¿Tsoabaonki ino pisia pia iki?